Na Saanan Bijbelgenootschap, SBG, we kai en. A wooko fu den di den e du, na fu solugu taki a wowtu fu Gadu paati na a hii kondee. A wowtu fu Gadu mu doo iniwan sama fi a de tan a ini a kondee ya so, a ini den sowtu a sowtu tongo di u abi. Na so den e meke ala moiti fu dati taki a wowtu fu Gadu kon doo yu, ma i man bai en tu, a á mu dii pasa. Dati na wan fu den wooko fu den di den e du tu. Fanafu na yali 2017, ne den bigin e booko na a wowtu fu Gadu a ini difenti sowtu tongo. Wan fu den tongo na a Saamaka tongo. A taa tongo tu na Okanisi tongo. Nanga a yali 2019, den bigin tu fu kan booko na a wowtu fu Gadu kon a ini a Hindustani tongo, Olansi tongo taki Sarnami, di wi alamala e fusutan kelekele. Dati wani taki a wooko fu den na fu solugu taki ala nasi a ini Saanan mu kisi a wowtu fu Gadu na ini den mama bee tongo di den e fusutan. Fu du a bun wooko ya so, da dii sowtu guupu de, dii sowtu tim di e du a wooko ya. Bika a wooko na difenti sowtu sama mu du en. Fu a wooko mu seeka poti sili taa enke fa a mu de. Ma fu du a wooko ya so, da den abi wan pikin booko doti fanowdu, den abi moni fanowdu fu kan du a wooko. Ne den meke den e akisi yu, kaba i wani langa wan ana gi a hala fu a wooko ya mu go doo. Da den e akisi yu fi i sa du wan donatie, enke fa Olansi tongo taki, na a kantoo fu na Saanan Bijbelgenootschap, na Henck Arron Sitaati, nombuu 39. Ma kaba tu i sa poti a moni tu na wan fu den bank di u abi a ini a kondee ya. I sa go ape da i go poti a moni gi Saanan Bijbelgenootschap. Ma efu kaba i taki, i sabi san, mi fii a mi ati taki ala mun mi wani gi wan pikin booko doti, bika na wan bun wooko den e du. Fu a wowtu fu Gadu mu booko na ala tongo fu panya, na ala hii tongo fu ala sama mu fusutan. Da i sa meke a afspraak ape anga den tu, da yu e kon poti yu moni te mun tapu. Via banku i sa du en, ma i sa kon poti en tu fu a bun wooko disi mu go doo. Na ini nen fu na Saanan Bijbelgenootschap, we gi ala sama daa di den ati opo, den fii taki a wowtu fu Gadu, wani gi a hala, poti wan pikin booko doti, gi wan moni fu yeepi meke a wowtu fu Gadu fu go doo na ala den tongo a ini Saanan kondee. We gi i dunsu dunsu toon gaantangi fu dati di i ati opo fu gi wan moni. Ma we gi i daa tu fu di i luku na syatu pisi programa disi. Leisi a wowtu fu Gadu, libi anga a wowtu fu Gadu, da i gi a wowtu fu Gadu a taa sama tu. Gadu belesi i, te wan taa leisi.